Prei jūrjan stalāi buttan, kas buwinna en stesmu buttu. Be wētru dūmantei stan buttan, kitawīdans. Stalāi krēiwai. Be stas entikriskai prei jūrjan. Stwi. En Austiju laiwāi miggan, be miggantei stalāi prei krantan, tēt prei krantan, be dirīntei iz ainuntkawīdan pūnktan, iz kōnkretan deīktan, mazīngi widātun stēisan geomētrijan līnijans. Spagauwuns mēritwei, kas bēi peisāwuns rōmanan ezze Kapitānan Grantan, pradinnis sta ast Žūlijas Vernas rōmans. Stwi ast laiwīkan, oranžiskan. Be ast minīsnan teinū, kāi ast kittan oranžiskan laiwan, kawīdan ast bilītan Rāmawa, adder šin laiwan ast Ausma. As mēri, kawīds karāngus sta ast, sen gaīlan fōnan be warmjan skrīzjan. Warnis anga warni.